Chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng ꞌchí sau tiên ꞌtoi ꞌpứng ꞌlung ꞌếm pả ꞌtếng cá lai ꞌcọ ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị. ꞌLung Thẻng dú thôn Lim Thái, chếp pên ꞌhại dú, chếp ꞌkheng chếp kha dú, ꞌmự ꞌnị ꞌcọ chếp ế ók ꞌsịn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌhọng kéng ꞌna ꞌTan, ꞌTan En, chủ kéng ꞌmá khói ꞌmo ꞌmá ꞌcoi ꞌlung cá ꞌhướn. Chảu ꞌnọng ꞌnớ, ꞌkhạy lo áo Thẻng ăn dú bản Lim Thái. ꞌSịn lo chếp lai ók ꞌmá khỏi lăng ꞌnón thôi ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌkhạy nảo ꞌmá. ꞌKhạy khỏi ꞌchí ꞌmự lai ꞌpi lai ꞌnọng ꞌmá bớng. Au ăn ꞌsịn ꞌkhạy khỏi ꞌchí quay ꞌmự ꞌcứ công ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ế ꞌhịn ꞌlẹo. Báp ꞌtẹ báp ꞌpứng. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ ꞌnạ khỏi ꞌhịn đu ꞌmá ꞌnón ꞌpạu, ꞌmá ꞌnón ꞌcu. ꞌLẹo ꞌmá ủng hộ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌkhạy khỏi ꞌhứ. Tứn dú pui ꞌnón ꞌmá thôi ꞌnăng nảo cang ꞌkhứn ꞌnớ, kỉ ꞌchớ ꞌkhạy. ꞌKhạy đé 8 ꞌchớ lai lo ꞌnị. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌmá nảo ꞌmá 8 ꞌchớ ꞌcọ lứk ꞌtọn ꞌlẹo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌi ꞌhướn ꞌmá ꞌếm pả Phát Ha ꞌquá ꞌnớ ꞌi. Báp ꞌpứng, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ báp ꞌtẹ báp ꞌpứng. ꞌHặc ꞌpéng ꞌmá ꞌcoi. ꞌNón bá ꞌnón ꞌnớ thôi ꞌsịn lo, ăn ốm ăn ẻo ꞌnạ. ꞌCọ ꞌchớ khói ꞌmo ꞌsịn ꞌnớ, chắng ꞌsứ lai. Táng nả táng ta ꞌsịn ꞌnớ. Ôi, ꞌhệt ꞌchăng lai dú ꞌlế, ꞌmá ꞌếm ơi. Bát ꞌva ꞌmá, ꞌva ꞌmá, ꞌmá song ꞌtơ ꞌmự ꞌnị ꞌnị, ꞌmắn khói ꞌmo hảư ꞌmá bớng. Au ꞌquá, dú hảư ꞌmí ꞌlẹo ꞌquá, ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ. Khói ꞌmo hảư ꞌmá ꞌcoi ꞌlung thôi. Éng ꞌnọ ꞌmo au lai ngắm ꞌhọt lai, ꞌnhắng tứn dú pui ꞌnón ꞌmá thôi. ꞌKhạy chắc khảu chắc ꞌleng săng ꞌnạ ꞌquá, ꞌmá ꞌếm ꞌnạ. Nẳng táng ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ơi, chảu ải ꞌnọng ꞌtếng cá ꞌtếng lai. ꞌMá ꞌchư khỏi ꞌhứ é lai video ꞌhứ khỏi ꞌnăng. ꞌMá quay ꞌlớng ꞌlớng ꞌcọ ꞌnạ ꞌnớ, au ꞌhứ chếp ꞌhịn ꞌnạ lo, ꞌkhạy cang ꞌmự cang pin. ꞌCọ ꞌpộ ꞌhăn kéng khó khăn, ꞌmá ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn pay ꞌchớ, pên ꞌhăng chắc ꞌcọ đa hưng ꞌmá ꞌlẹo. ꞌKhạy đơ ải ꞌnọng ꞌhứ ꞌcọ ꞌcứn ꞌnị ꞌcứn, chảu háp chảu ꞌpá pít sia căn lai, ꞌcọ ꞌchí pít sia lếc sia ꞌnọi, hák ꞌva ꞌmá bớng căn ꞌnạ. ꞌVa ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn, chảu hên nả lai, ꞌnăng khói ꞌmo hảư ꞌpi hảư ꞌnọng. Au phải au ꞌngớn ꞌmá ꞌchoi ꞌnọng ꞌchoi ꞌnung đu lán đảy hảo hẳn ꞌnớ, ꞌmá lán ꞌnớ. ꞌMá hảo hẳn ꞌnớ, ꞌmá ꞌếm, ꞌmá ꞌếm hảo hẳn ꞌpứng pả ꞌnớ. ꞌMá báp ꞌchưa ꞌcọ ꞌlế. ꞌLung ꞌtoi ꞌpứng ꞌnọng ꞌsịn ꞌnớ ꞌkhạy ꞌnị. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌnạ, ꞌkhạy lán ꞌchí so đọc khửn ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌlung ꞌếm pả, ꞌmá ꞌếm thảu dú thôn bản Lim Thái. ꞌLẹo ꞌcọ pên ꞌpi pên ꞌnọng sảu é, ꞌhặc ꞌpéng ꞌmá tủm ꞌmá ꞌpúa ꞌlung ꞌnị, ꞌmự ꞌcứn ꞌmự ꞌnọi thôi ꞌcọ. Lán ꞌcọ ꞌchọ ꞌmí ế ꞌmí lai ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí ꞌmen ꞌchí pên hák ꞌmá ꞌcọ ꞌmí ꞌmá ꞌmự ꞌcứn ꞌmự ꞌnọi. ꞌMá ꞌchoi ꞌlung, lán ꞌchí so đọc khửn tứng ꞌcứn ꞌnớ. ꞌNặn ꞌnặn lo lai, ꞌsớ ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng. ꞌNưng, ꞌếm thảu Yên Lả 100. ꞌẾm ꞌlúa Lên Hoán 100. ꞌẾm pả Bảo Ngoan đảy 100. ꞌNọng lỏ ꞌhướn Vướng Soán lỏ 100. ꞌẾm pả Nguyễn Nhấn 100. ꞌẾm pả Xuân Lánh 100. Ải áo Dũng Ngạnh 100. ꞌCọ so đọc đau đé, ải áo Dũng Ngạnh đảy 200. ꞌLẹo ꞌếm thảu Hung Lốt đảy 100. Đảy dọn ꞌpi dọn ꞌnọng ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌếm ꞌnạ Quỳnh Phới 100. ꞌẾm a Mái Lả 100. Hảo hẳn ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Dọn ꞌnặm ꞌếm pả ꞌnớ, ꞌếm thảu ꞌnớ. ꞌHặc ꞌpéng ꞌchoi ꞌlung ꞌếm pả. ꞌMí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌnạ ꞌcọ hảo hẳn ꞌnớ. Hảo hẳn ꞌếm thảu ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng, ꞌngớn sảu ꞌhướn sảu. Lán ꞌchí so đọc ꞌlới lai. ꞌẾm pả Kim Tiến 100. Mảy ꞌcứn mảy ꞌnọi. ꞌLẹo ꞌếm thảu Dương Án đảy 100. Pay dau pay dá. ꞌẾm thảu Phát Hoa 100. ꞌẾm thảu Hướng Lơng 100. ꞌẾm Phương Son 100, ꞌếm pả Hồng Tấn 100. ꞌLẹo ꞌnạ Chiêu Lâm đảy, Vũ Lâm đảy 50. Đảy dọn, tôm mết đảy, hảo hẳn ꞌnớ, chang hảo đảy, chang hẳn ꞌnớ, chiêu ꞌnưng 600 ꞌchon. Tôm mết đảy chiêu 600 ꞌchon. Hăn ꞌnớ đảy dọn, cảm ơn ꞌpi ꞌnọng, ꞌmá ải ꞌmá ꞌếm. ꞌHặc ꞌpéng ꞌmá tủm ꞌmá ꞌpúa ꞌchoi ải ꞌlung ꞌnị ꞌmá, ꞌcốn ꞌnạ ꞌcọ hảo hẳn ꞌnớ, ꞌếm thảu ꞌnớ. Dọn ꞌếm pả ꞌnớ. ꞌSứ lỏ, ꞌpi dọn ꞌnọng ꞌsứ lỏ ꞌnớ. Pay dau pay dá ꞌnớ. Dọn. Nẳng. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌcoi au hảo hẳn ꞌmá, lom sảng lom bun ꞌmá ꞌếm, ꞌmá ải ꞌlung ꞌPa ꞌnớ, ꞌnưng sưng nẳng ꞌnớ, ꞌlẹo au căn ta mết ꞌnị, ꞌlẹo chiêu au Hảư ꞌmắn ꞌlới, cang ꞌkhứn lán ꞌmí khong lai, hảo hẳn ꞌnớ, ꞌi ꞌnớ, ải ꞌnớ. Ải ꞌnớ, chí au pay về ꞌPơn ꞌcọ hảo ꞌmá, au ꞌmá hom đi sia khong Phák ꞌngớn hảư ꞌvê ꞌmí ꞌPi ꞌnọng, ꞌhiệk ải ꞌhiệk ꞌếm, ꞌpi ꞌnọng chí đảy ꞌsứ lỏ. Đảy ꞌnớ, báu đảy lỏ, chí đảy ꞌsứ lỏ. ꞌNị, ải ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌpạu ꞌmá ꞌngan ꞌcọ ꞌnị ꞌnế. Báp ꞌtẹ báp ꞌpứng nắc na, ꞌmá ꞌchí ꞌchoi căn lai. ꞌKhạy ꞌmự ꞌnị ꞌhứ ꞌcọ au căn ꞌnón ꞌcu, ꞌmưng au ꞌnớ. Khói ꞌmo hảư ꞌpi hảư ꞌnọng, chếp ế ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ, chí hảư ꞌsứ ꞌnớ. Đu ꞌlẹo đu ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌnọi. ꞌTếng ꞌpạu ik, pay, ꞌmí ꞌnọng Báu ꞌmí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng ơi, lán, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí tai, ꞌchí tai ꞌchí sa chaư ꞌquá ải ꞌquá, ꞌmí ꞌcọ pên căn ꞌnạ kế đu, ꞌtếng ꞌcứn. Cón ꞌmua chếp ꞌva ꞌhại ꞌhụ ꞌva ꞌnón đảy ꞌcọ ꞌlẹo, ải ơi, măng sau ꞌlụ sau lán, công bản công ꞌmướng. ꞌMí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi. Măng sau ꞌpi sau ꞌnọng, công ꞌme bảo kìa ꞌnọng. Sau ꞌlụ sau lán. ꞌMá ꞌchoi ꞌhặc ꞌpéng ꞌnọng, ꞌnọng. ꞌMá ꞌchoi ꞌnọng ꞌmá, hỏi lai ꞌlẹo, ꞌpứng ải, pả ꞌlẹo. ꞌMướng ꞌchí tai lo lai, công ꞌme tỏ, ꞌcọ ꞌcọ căn ꞌlụ, uống ꞌlụ lán ꞌnớ. ꞌMí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchí tai lo ꞌquá. Luông tô liêu ꞌi ꞌlẹo. Hay ꞌná ꞌlơ, ꞌcọ pay lai. Bữa mẹ kể đâu, pay hay pay ꞌná, măng sau tô liêu tôi, hả, pay ꞌsị ꞌmá. Chắc cái ꞌchưa đó. Pay hay pay ꞌná đảy, măng sau ꞌlụ, ꞌlụ ꞌcọ chếp pên ꞌsị ꞌmá. Ăn vườn, ăn vườn ꞌlẹo ꞌcọ pay răng đảy. Khó khăn ꞌhứ ꞌnớ. Pay hay pay ꞌná. Chơn chếp ăn đỉnh top top ꞌchứ ꞌnớ. Chơn chếp ăn ꞌnọng chếp ꞌchí chếp ꞌpứng đảy ải đảy. Là con lũ kem ꞌcọ ꞌnọng là cho hòn cho hai chú ꞌva phải chú ꞌtoi ꞌcọ ꞌnị. Sắp ở nọ pay ꞌchí lo ꞌnị. ꞌLẹo ꞌcứ ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌLẹo ꞌnớ ꞌva, ui. ꞌPi ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi, ꞌchoi ꞌtẹ, dọn ꞌtẹ dọn ꞌpứng, ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi ꞌnị. ꞌLụ lán ꞌhặc ꞌpéng bản khuông ꞌmá ꞌchoi, au ꞌlụ lán ꞌnị cón, pên báu ꞌlứm sia ꞌlụ lán bản khuông ꞌnớ, ꞌhặc ꞌpéng ꞌnớ. Dọn lai, dọn lai ꞌnớ, ăn siêng ꞌvạy ꞌmá tốc công ꞌpo ꞌme lán ꞌnặn ꞌchí báu ꞌmí ꞌnớ. Ờ, chá pên ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. Ké đeo pay ꞌtáng đaư. Ô, hảư phảu đu dú ꞌca ꞌnạ. ꞌCọ mong mết pả mết lung mết ꞌpo mết ꞌme, chá au phủ ꞌnọng phủ lan ꞌmá, ꞌháu hăn lan ơi, ꞌmắn êm, ꞌmắn pả ꞌmắn. ꞌPi ꞌnọng ơi, ý ải ꞌo, ăn ꞌnặn au Thành ꞌnớ, ꞌlo Thành ꞌnớ. Ý êm ꞌo, ý ải ꞌo, kẻng ꞌhịn lo, ải êm ꞌcọ kẻng ꞌhịn lo. Ô, hệt săng pên lẻo. Ô, khay ꞌlụk pên ăn ꞌnị ꞌmá, chắc chí nả la. Ải ꞌme ꞌnị khỏi ꞌnón cang ꞌcứn, lăng ꞌnón ꞌlặp ꞌsị ꞌnớ. Khỏi ꞌcọ ꞌhứ ꞌva ếng nóm ꞌmo, khỏi ꞌcọ pay hệt sớc lo, ꞌpi ꞌnọng ơi. Tứn ꞌnón au ꞌmá sắn nao ꞌmá ꞌtị ꞌnị, chếp lông ꞌhéng khảy cang ꞌcứn ꞌnạ. Au căn tỏn ꞌphắng tỏn ꞌlé, ꞌva ꞌcứn ꞌnạ, au căn ꞌmá cúng cô choi au ꞌpi ꞌnớ, ꞌcứn khỏ. ꞌPi ꞌnọng ơi, chí ꞌva hảư pang cung pang đêng ꞌnớ, ꞌnọng nung ꞌcọ báu ꞌmí, chính ꞌmá choi au phúc au cung ꞌnớ. ꞌMới mết ꞌcứn mết ꞌnọi, chếp chaư ꞌcọ chếp chaư. Khay ꞌhứ phảu căn dú chăng ꞌnị, cang ꞌcứn ꞌnặn ꞌnê, ꞌmắn chếp, ꞌmắn ꞌtọng ꞌhá ꞌhọng căn ꞌnê. Ờ, ꞌnọng đê. ꞌMá ꞌphắng đu. Háng ăn ꞌnặn, ꞌnị ꞌnạ, háng ăn ꞌnặn ꞌphắng đu. ꞌVa lan ꞌnặn, ꞌnọng căn, au ꞌnạ, chếp. ꞌMắn khiêm nít nưng. Ờ, ꞌnặn ꞌnạ. Hới, ꞌme khong. Ăn ꞌvạp căn ꞌnị, nả ꞌcọ nả lỏng nả lỏi ꞌpưa. Căn ꞌnhính khong ꞌpưn ꞌchá chếp. Có chứ ủng hộ là ꞌmá ủng hộ khay hín bó luôn. Có chứ hết sao. Ờ, thế đấy. Chứ ủng hộ khay hín bó. Chứ biển tớc ꞌnị ꞌnạ, năm lẻ hẳn chứ ꞌnọng Thành Niên cũng biển sáng cháy. ꞌPi ꞌnọng ơi, é pay ꞌvịnh ꞌviện ꞌmá ꞌnị ꞌmá pú lẻo, ꞌcọ ꞌpộ ꞌtị ốt thốn. ꞌPo ꞌme. Ăn ꞌnị ké ꞌcọ. Khay ꞌcới ꞌcứn bớng ăn ꞌnị ꞌla bản, chả ꞌva. Ăn nắc ăn nả ꞌháng ꞌva ꞌcứn ꞌnưng au ꞌnọi ꞌnưng, ꞌcứn ꞌnưng au ꞌnọi ꞌnưng ꞌca. ꞌMắn long đô. Chếp hệt hả, chếp pák, chếp. Chếp ꞌnón. Lú ngá bản, chứ lú mình bảo với tao lú ngá bản. Ngá bản. Ngá bản. Ngá bản. Khéo ꞌnị. Khéo ꞌnị, có bảo ngá bản. Ngá bản. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌva ếng đu lo. ꞌCứn ꞌnạ ꞌcọ cang khửn, đang ꞌlặp đang ꞌnón ꞌcọ ꞌmá phảu ꞌmá cu ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn nả chếp, khửn ꞌnọi, khửn ꞌnọi. Chếp ꞌo ꞌma, chếp sao. Chếp ta đa. Pay, pay nả, pay khửn ꞌnọi, khửn ꞌnọi. Bố e ꞌnạ ꞌlụi, bố e ui ꞌo ꞌma ꞌnạ. Khoa ăn. Ơn dảo ꞌcọ hăn kẻng ꞌhịn lo khó khăn. ꞌLụk đảy nhà nghèo. ꞌLụk ꞌnăng ꞌnọi ꞌmá ꞌchá hệt kiểu là lo khay ꞌnị. Dú cuông thôn bản ꞌnị, ꞌhá choi ꞌhá sưa, ꞌpi ꞌnọng ơi. Mẹ yếu, mẹ yếu, bố yếu. Bố e ꞌnạ ꞌlụi. Mai, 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 bố non non. Bố ꞌnăng. Lăng chếp. Luôn. ꞌPi ꞌnọng ơi, au căn tỏn ꞌlớng tỏn ꞌlé ꞌnớ, au ꞌLo Thành dú bản ꞌLím Thái ꞌnớ. ꞌMắn chếp lai, ꞌmắn dú lai ꞌmá ꞌcọn. Dú cuông thôn bản ꞌLím Thái, ꞌcọ ꞌmá chếp dú, khay ꞌhứ ꞌpá chắc hệt chứ là, au căn ꞌcứn ꞌnạ ꞌlé hên video ꞌhứ là, coi au căn khảu ꞌmá ủng hộ. Au Thành ꞌnị ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Au Thành dú thôn bản ꞌLím Thái ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌhứ ꞌcọ ꞌmá chếp. Khay lăng chếp ꞌhịn ꞌpi ꞌnọng ơi, bát chếp ꞌmá phóng pên cơn ꞌnị. Lăng chếp, chơ chếp lo, chếp, chếp lo. Chếp ꞌhứ chếp té, chếp ꞌva ꞌpi ꞌnọng ơi, bát ꞌhịn lo. Ôi, báp căn ꞌnị. ꞌNị. Ăn ꞌnị ꞌva chí au mốc au chaư. Ăn ꞌnị khảu chơ phá au pên cơn bát. Ếng đu ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Bát dang ꞌnị ꞌnạ, dang ꞌnị chơ phá au, chếp cơn bát. Ô, chứ cứ lắn, chứ ăn ꞌnọng ꞌnị, ăn ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌnạ ꞌlé hên video ꞌhứ, coi au căn ꞌlé ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hót mệt pú. Ủng hộ ꞌngớn ꞌmá thở, ꞌcớn mệt bát ꞌnọi chếp ꞌnớ, phóng góp pên gió cơi thành báo ꞌpi ꞌnọng ơi. Chơ chí au ꞌmá pên cơn. Khỏi ꞌcọ ꞌhứ lay ꞌnghín khổ áo hình đó. Em phải chớ đâu ꞌmí ꞌngớn, ꞌpi ꞌnọng ơi. Êm pả, ăn ơi, ải lung êm pả in mò lại, nâng. Khay ꞌhứ ꞌpi ꞌnọng dú thôn bản ꞌLím Thái. ꞌNọng báu khăng, ꞌme báu ꞌmí săng. ꞌPi ꞌnọng ơi, báu ꞌmí ꞌsướng ꞌvạy mốc ꞌvạy chaư, bát chếp ꞌmá ꞌnị. ꞌMắn ꞌmá đi, ꞌmắn. Chơ chí au ꞌmá cơn bát. Lăng ꞌmắn ăn ꞌnị, ꞌmắn ꞌnọng lăng quay ꞌnị, ꞌnị ꞌcọ. Khanh lăng ꞌcọ. Ai, ăn peng choi ꞌnị. Chăng chứ au ꞌnọng ꞌnị ꞌcọ báu khăng ꞌmí săng. Tô hong ꞌlịn ꞌhứ ꞌmí, tô tăng tở ơi, phủ ꞌmí thảu, ꞌpo Thành. Tô chếp ải êm ꞌcọ hảư ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay mệt pú ꞌhứ nẳng khửn tấm tiếp theo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay khỏi ꞌchí so tắt video ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng.